Gitalgipa videona na·simang sakantikon Garo Mixil Formo ata rimchaksoa. Da·al anga ia 30 tarikna na·simangna videoko ra·baenga. 30-4-2025 mo. Ia rangna date-na anga ra·baenga. Nikemingde da·al 29-niko an·ching niatna. 29 baita kal·aha an·ching first-ko niatna. First round gita niatgenchim ong·ode 29 tarikode baita kal·aha. 95 kal·a ne. 95, dakemingde SR-ode baita kal·aha, an·ching niatna iakoba. SR-ode baita kal·skajok. 08 kal·skajok ne. 08 kal·skajok. Da·ode 95 aro SR-ora 08 kal·skajok. Da·ode ianoni angni on·gipaonide ia 8 mangmang ending second-o success ong·a mo. Nikode haida darangan rimna man·jaenggen. Uni gimin success ong·oba, na·simangna 100% success ong·jaha mo. Indiba jeba ong·bo, ia someni bako anga na·simangna dingtang dake ra·baaha, na·simang iako plus ka·genchimode 4 ong·enga, 4-ni value-dean 9 ong·enga, da·ode iako plus ka·genchimode 8 ong·enga, 8-ni value-de 3 ong·enga mo. Da·ode ia gitaba kal·na gita man·gen, 4 aro 9 aro 8 aro 3, ia gitaba na·simang kal·na gita man·gen. Direct ia 98-ba kal·pilna gita man·aigen, ba 38-ba kal·na gita man·gen, na·a jerake kal·na gita ska, nang·ni namnika gita na·a ianiko kal·na gita man·gen. Da·ode anga na·simangna jeko nakanide house line, ending line-ko on·atna. Da·ode da·alni house line-de anga na·simangna on·atenga. Da·alni house line-de angni idea gita iano anga 0 aro 0 aro maiko on·atna gita nangnikenga. 2-ko on·atna gita nangnikenga house line ne. Ending line-de anga na·simangna on·atna gita nangnikenga. Ending line-ode angni idea gita 1 aro 1 aro angni idea gita 3 iako on·atenga ne. House line-de 0 aro 2-ko on·atenga. Dakemingde ending line-de na·simangna anga iano 1 aro 3-ko on·atskaenga ne. Ending house line aro ending line ne. Na·simang kal·e nina gita man·gen, jerangan ong·nikachim, jerangan ka·dongachim, na·simang kal·e nibo. Indiba jerangan ka·dongja, ong·nikja, kal·nabe ne. Angade aganataienga, ong·nikjaode, ka·dongjaode, kal·nabe, jerangan ka·dongachim, kal·bo ne. Da·ode jekon anga na·simangna number-ko select ka·aha, ua je hisape man·aha, 9 aro 2-ko man·jok, dakemingde 3 aro maiko man·a, 1-ko man·jok ne. 3 aro 1-ko man·jok, ia mingbri number-rangko man·aha. Da·ode ia mingbri number-rangoniko anga na·simangna tariemingna on·ataigenok ne. House ending donemingna gutiko tarie on·atgenok. Da·ode 9 gita niato ong·ode 90 ong·gen, dakemingde 90 aro 92 ne. O, sorry, 98. Da·ode ia gita niatgenchim ong·a ong·ode 09 aro baita iara 89 ne. 09 aro 89. Da·ode iano angni ong·e nikade 89 aro 90-ko angni hisap gita important ong·e man·enga. Angni idea gita. Angni hisap gita, angni idea gita 90 aro 89-ko important ong·e man·enga. Da·ode na·a ia 9-ni gita niatgenchim ong·ode 9 ending gitade single 9 donga, dakemingde aro 8 ending gitade 98 donga mo. Da·ode iakoba na·simang kal·aibo, jekon anga na·simangna saldabli on·atjaengachim. Na·simang iakoba kal·na gita man·gen, na·simangni namnika gita. Da·ode iano single 9 aro 98 mo. Iakoba na·simang kal·e nibo. Ong·nikode ne. Ong·nikjaode kal·nabe. Na·simangba hisapbo an·tangtangba, hisapemingna kal·bo. Bingbing bangbang gutiko on·ana kal·ainabe ne, ka·saripengrang. Da·ode 2 gita niatna. 2 gita niato ong·a ong·ode, iano anga 2 gita niato ong·ode 20 aro 28. 28. 02 aro 82, ne? 02 aro 82. Ian nikode 82 aro 20-ko anga angni hisap gita, angni idea gita important ong·bate man·a, ne? Ka·saripengrang, important ong·bata angni hisap gita. 20 aro 82 important ong·bata. Da·ode 02 aro 28-koba kal·na gita man·gen. Iaba important-ni ong·aia, indiba jekon anga saldao lengachim angni target gita basagipade ong·ja, ne. Uni gimin, na·simang an·tangtangba hisapo, na·simang nigrike kal·bo aro kal·engon balance ong·e kal·bo ne, ka·sa ripengrang. Da·ode iano 20 aro 82 ne, angni hisap gitade. Jekon anga saldaolja, saldaolgijakoba kal·aibo kal·na sikgiparangde. Da·ode 3 gita niatna, 3 gita niato ong·ode, baita ong·na kraa mo. 3 gita niato ong·ode, anga iano ong·e nikenga, 34 aro 35 ne. 34, 35, da·ode iade 43 ong·aigen. 43 aro 53 ne, 43 aro 53. Da·ode angni hisap gita 43 aro 35 ne. 43, 35. Angni idea gita, angni hisap gita important ong·enga. Ia 3 gitade, 43 aro 35-ko important ong·bate man·enga angni hisap gitade. Jekon anga saldaboljachim, saldabolgijakoba kal·bo, iakoba kal·na nanga. Maina iako kal·genchim ong·a ong·ode, jekon anga target ka·nachim, angni targetkosa na·simangna anga saldabole on·enga. Jekon anga saldabolja, saldabolgijakoba basakbade kal·ataia ne. Uni gimin na·simang saldabolgijakoba kal·bo, alamala ong·bo ong·chikni gat ka·bo, jekon aganode mo. Ra·chape kal·bo, ong·jaode haida by chance iako angni saldabolgijako kal·a ong·ode, na·simang loss ong·gen. Da·ode lastgipako niangskana, lastgipako niangna skanga aganatna gita namnikenga. Na·a ia videoko nia ong·ode, namnika ong·ode like ka·e donangpabo ne. Likekode ka·e donangpabo, like mangmangkode. Da·ode like mangmangkode ka·e donangpabo. Da·ode iano nikna gita man·gen. Like mangmangko ka·e donangbo. Da·ode aro kal·on FR aro SR-na chance ne, chance ra·e kal·bo. First round aro second roundna chance ra·e kal·bo ne. Maina anga second roundnade na·simangna videoko upload ka·ja. Uni giminsa anga na·simangna FR aro SR-na chance ra·bo inemina aganatenga. Da·ode lastgipako niangna, 1 gita nianggenchim ong·ode 10 ong·gen. Ne, ja·manode 13 ne. 10 aro 13. Da·ode ianode single 1 aro 31 ne. Single 1 aro 31. Ianonikode anga ia ne, 10 aro single 1-ko important ong·bate nika anga ne. 10 aro 01 ne. 10 aro 01 angni hisap gita important ong·bata. Iakoba kal·na gita man·gen na·simang, 13, 31-koba. Indiba na·simang iakode ong·bo ong·chikni kal·bo ne. Kal·ode iako 10 aro single 1-ko batemina kal·bo ne. Iakosa anga important ong·bate nikenga angni idea gita. Angni hisap gitade ne, ka·sa ripengrang. Da·ode ianonikode na·simangna gimikkon tarie on·atna man·jok. Da·ode na·simangni jakosa. Kal·na sikode kal·aibo, indiba kal·na sikjaode mamung ong·ja, nang·ni sika aro namnika. Da·ode anga na·simangna on·atna. Ia 9 aro 3 mo, 9 aro 3, oh, sorry. 2, dakemingde 9 aro 2, aro maia 3 aro 1 mo. Sorry. Iakode anga na·simangna tarie on·ja ne. Ianonikoba na·simang tarie kal·bo. 29, 92, aro 32, 23, 21, 91, 31, iarangko na·simang an·tangtang tarie kal·bo ne. Ianonikode anga gutiko tariatjaenga, maina na·simang guti bang·a ine agangen mo, iako tariata ong·ode. Indiba na·simang kal·na sikgipade, ianoniko ong·e nikgipade, ianonikoba tarie kal·aibo. Da·ode lasto an·ching niangskana, lasto jekon 95 kal·a mo, 95 kal·aha. 95 kal·ode, 5 ending ong·a ong·ode, mai maiko endingo kal·rongbata. 3, 4 aro 5 mo. 3 aro 4 aro 5, iakode endingo kal·rongbata. Da·ode 9 house kal·ode, 9 house kal·ode, ino 3, 5, 6. Iakode houseo kal·pila ne. 9 house ong·a ong·ode 3, 5, 6-ko kal·rongbata ne. 3, 5, 6, iako 9 house ong·a ong·ode kal·rongbata. Uni gimin na·simang ianonikoba tarie kal·bo. Da·alni video dirangsan, na·simang sakantikon mittelbea. Sakantinan best of luck aro sakantikon bye bye.